Sister Black, Kuɔth ben Kuoth an, in cɛ lɛ nhɔk mɔ ben luak ni walɛ tɛ. Ɛn cɛ la tha̱a̱ŋ wan mini wen, kɛ jiɛn. Bä cɛ luny jɔk kɛ tɛnin kä dɔ̱ŋ bä lo̱c jɔk bä rɛy jɔk bä dɔ̱ŋ bi ci Kuoth lo̱c. Cäŋ ɛmɛ cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ walɛ cäŋ mi yɛ rɔɔdɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mani kɔn wanɛ. Kä liɛw jɛ kɛ wä kɔn kuany kɔn bä. Kɔn part of wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Whether wä kɔn ji̱ duel Kuɔth kiɛ wä kɔn naath. Kɔn part of wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Walɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɔalɛ Mother Day. I̱ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t kä diɛw yɛn in ŋuan ikɛn walɛ ni kuäär walɛ. Cɛ rɛ mi kɛ mani na. Kui̱ ma diɛw jɛ kɔn diaal. Cɛ lɛ ram mi dɔk man. Kä kɔn rɛy dan mani, jɛ mani, mani kiɛn ti kɛ la mani bɔ. Ɛŋu kɛ bɔ kɛ mani na ŋu kɛ bɔni kɛ. I̱ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t bi mɔ go̱o̱ri jɛ weri nɛ walɛ. Ni diaal kɔn jɛ kɛ rɔ kiɛn wä kɛ mani na. Rɔ di jɛ ti. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t liɛmä kɛ ni diaal tin jɛ kɛ rɔɔdiɛn kɛ ŋa̱c kɛ rɔ. Ni wä kɛ mani na rɔɔdiɛn jɛ ti. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ji̱ dee kɔn lɔk dee kɔn man ni kɔn dee kɔn tɛth. Ŋuɔ̱tdɛ kä ni yuur kɛl kä ti gɔw rɛy wa̱a̱ mɛ kɛɛliw. Ŋuɔ ci Kuoth moc kɛ Kuɔth. Ŋuɔ ci gaat mi ci kɛ nɛn kɛl mi leny. Ci leny kɛ Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ki rɔɔdu ɣöö nɛ ci Kuoth ka̱m ni luaŋ di̱i̱t mɔ. Ta̱a̱ rak dɔ̱ŋ kä raan ɛmɛ ca dɔ̱ŋ jek yɛ ɣöö nɛ ma ɣöö ci Kuoth cak inɔ. Lakin ci rɔ̱ mi kui̱c kui̱c ɣöö nɛ ɛn ɛmɛ kui̱c kui̱c ca kɛ ma̱ŋ ben ca kɛ gua̱a̱th rɛy wa̱a̱ mɛ kɛɛliw ca kɛ gua̱a̱th. Ɛmi tëë ti gɔw diath rɛy wa̱a̱ bä. Ɛn ɛ ram kɛl bä mi ci mi gɔaa la rɛy wa̱a̱. Dɔ̱ŋ mi kɛ yɛn ɛ mi car inɔ walɛ ɛ luaŋ kɛl kä ti ŋuan ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Ti ciaŋ ɛ ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t duŋ mi thil i̱ yɛn. Kä ɣöö rɛl ɛ gäm ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔran. Kä ji̱ Junub Sudan dhɔran bä kɔn thi̱n. Ku bi mɔ jek ɛ ɣöö rɛl ɛ gua̱th ni diaal mi nɛn yɛn gaat kun ti. Ciaŋ mi gɔaa ciaŋ. Kä ŋot yɛn kɛ diet ti kɔn kɛ ɣöö kɛn gaat kun ti ba gaat wä kiɛn bä ba kɛ rɔ wä nyɔk diet. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t ŋot ɛ kɛn yɛn ni nyuur ba ɔ nɛy diaal. Kɔn nɛy diaal kɔn ti cia Kuoth. Tin tɛth lɔcda kɛ kui̱dun. Go̱rɛ bakɛ pal kɛ kui̱dun. Kɛ bä Kuoth bɛ yiëëkun bɛ kɛ rep. Bɛ ni̱nkun bɛ kɛ rep. Bɛ tɛth lɔcdun bɛ rep. Bɛ muc diaal kɔn go̱o̱r yɛn kɛ bɛ ka̱m kɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Makɛ yɛ go̱rɛ nɛ muc yɛn i̱ yɛn cuŋä. Kɔn ni diaal kɔn ni nyuurä. Bakɛ tet kɔ bakɛ kam nhial kɔ bakɛ pal kɛ kui̱dun. Kɔn ni diaal ni mɛn i̱ yɛn. Pal nɛ kui̱ mani kɔ. Kɛ duŋ mi thil ikɛn ci kɔn da̱k kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Gua pal nɛ. Kuoth mi te buɔ̱m mi liŋ buɔ̱m ti diaal yak kɛ ji̱ kɛ lar kɛ ji̱ te lɔaac kɛ cäŋ walɛ. Wä cäŋ mi gua gua̱a̱r mi tiɛm kɛ maari kɔ. Wa mi kiɛ diaal ti diaal ca rut. Ti bɛc bɛc ji̱ kɛn kɛ jek. Mi kɛ pi̱i̱ kɛ wä gua̱a̱r a do̱o̱m bɛ te na. Gua̱a̱r a lɔŋ gɔy ni gua̱a̱r a kuth kɛ. A moc kɛ ma̱a̱k. Ka rɛp ni̱n kiɛn. Ka rɛp kɛ lɔaacdiɛn. Kɛ bi wut Gua̱a̱ra lat kɛ ti kɔ. Ci ɣöö ca kɛ dap kɛn jɛn kɛ rɔaadɛ. Gua̱a̱ra ni pal ran pal kɛ kɛ kui̱ gan kiɛn. Gua̱a̱ra Kuɔth mi gɔaa kä mi kɛ. Lɔ̱ŋ kɔc dɔac yio̱w a muc kɛ kual kuany. Kɛ tha̱a̱ŋ lɔaacdiɛn lɛp rɔɔdɛ i̱ ciaŋ Gua̱a̱ra. Rɛy luaakdɛ wanɛ mɛ, rɛy wecdä, rɛy ciëëŋni kɔ, rɛy wa̱a̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kual wec wec. Ɛn walɛ kɛl kɔ kui̱ nan kɛn gua̱th kɔ ruac kɔn thi̱n. Thieekɛ ruac kɔn kɛ naath ti ca gak gak kɛ. Kuoth puɔ̱nydɛ gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Ɛ thilɛ mi leny gɔɔydɛ. Ɛ duŋ mi thilɛ Kuoth, dɔ̱ŋ ci wä mɔ cɛ daw. Ɛ kui̱ mi cie nɔmɔ ni ti ŋuan bä mi diaal, la kɛ rɔn jek wä nɛ, ɛ nɔmɔ bi ca ka̱m kɔn. Thilɛ ti ŋuan la kɔn ka car thi̱n. Lakin Kuoth cɛ ti ŋuan ti gɔw ɛlɔ̱ŋ, cɛ ti cak. Kä cɛ kɔn moc kɛ buɔ̱m. Kä cɛ kɔn moc kɛ cär ti gɔw. Kä cɛ kɔn moc kɛ lua̱ŋ. Kɛ tha̱a̱ŋ bäkni ciɛ wä ri rɛw wä wi̱c cɛ ni̱n kɛ wä lɔ̱ŋ. Mi nan go̱o̱ri ni ken Kuoth mal kam di ken mal cɔk kɛ di ci ji̱n di ni nyɛn lɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n puɔ̱nydu mi ŋäär yɛ kɛ wä Kuoth kɛ yi cak baaŋ, kɛ yi cak, kɛ yi moc kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ wä rɛm bi lat cäŋ bɛ jääny. Ɛn mɔ ca kam di Kuoth ɔ yɛ yi baaŋ. Tha̱a̱ŋ bäkni ni ŋuan ci ku ran ni ŋäc run ni Kuoth mi cak kɔn. Kuoth mi cak ji̱ ɛlɛ ji̱n. Ciɛ ni ŋäc, lakin ni ciaŋ mi kɔn ku ɛ lät kä tek kɔn kä wä kɔn rɛy tëëk mi dee kɔn thi̱n. Kɛ wä banɛ go̱o̱ri, banɛ ŋa̱c mi cak Kuoth ɛ kɔn kɛ wä di. Mi nan ci Kuoth rialikä ni kɛ kui̱du ni gua̱a̱th ɛ cak ji̱ thi̱n. Ca tëë yɛ ɛ ken mi la cɛ ni gua̱a̱th. Ŋot kɔn, thiec kɔn Kuoth kɛ ɣöö bɛ ŋot kämɛ kɔn kä nyuuthɛ kɔn mi nan cɛ rialikä kɛ kui̱dan ni mëë cak kɔn. Ɛ wä la tëë gua̱th ɛn jɔk ti banɛ cak thi̱n. Min nhiam, cäŋ ba ji̱ lo̱k ɛ naath. Ɛ cäŋ ba ji̱ guic ɛ wen ɛ thilɛ mi gua̱a̱ mi dee kam naath, ɛ thilɛ mi dee lo̱k naath. Kuoth dee cak ji̱ ŋi̱ci mi nan cak ji̱ kɛ jɛ. Kiɛ kɛn ɛ ji̱ lo̱k kɛ ji̱ tɔ̱ ŋi̱c kɛn mëë cak Kuoth ji̱ kɛ jɛ. Kɛ Kuoth ɛ cɛ ni da̱ŋ rɛw ɛ cak kɛɛl kä tekɛ gat ji̱n kɛ. Te ram ni kɛ duundɛ mi ci Kuoth ɛ cak kɛ. Cäŋ mi la na cäär ɛ go̱rɛ ni mi jɛ tɛ gat mi ji̱ thil. I̱ gat dɔ̱ŋ ba nyɔk da̱ŋ kuɔrɔ i̱ ba lar ni i̱ ɛ cuɔl kɛ wä cuɔl ni mɛ ji̱ thil i̱. Te ram mi kɛ duundɛ mi ca kam jɛ ɛ Kuoth mi ɛ lɛ ɛ cäŋ ɛ cuɛr. Te ram mi kɛ duundɛ mi ca kam jɛ ɛ Kuoth ɛ wä bɛ tɛ kɛ lat ɛ ni bɛ lat. Cäŋ ba ji̱ lo̱k ɛ naath, mi nan ca kam ji̱ Kuoth bɛ ŋot tëë gua̱a̱thdɛ kɛ diɛɛl. Rɛw ji̱n mi nan go̱o̱rä banɛ ruac thi̱n. Ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ciɛ guic ɣöö nɛnɛ mi ca kam ji̱ Kuoth ciɛ ni ŋäc kä ciɛ ni nɛ. Tëëkɛ mi go̱o̱r Kuoth i̱ ji̱n thil i̱ la̱t kɛ ɣöö bi kulɛ cop gua̱a̱th in gɔaa in bi Kuoth i̱ ka̱m min daan in cɛ rialikä kɛ kui̱du kɛ ɣöö bi la̱t kɛ jɛ. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn inanɛ banɛ ruac thi̱n bä. A ɣöö puɔ̱nydiɛn Kuoth ciɛ ɣöö ji̱n i̱ ci di̱t, ciɛ ɣöö ji̱n i̱ ŋut i̱ kui̱, ciɛ ɣöö ji̱n i̱ thil i̱ luaŋ. Ciɛ kɛ mi go̱o̱r Kuoth ɛ bä i̱ ji̱n i̱ ri la̱t kɛ ɣöö bi rɔ kulɛ rialikä, bi kulɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö bi mi ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ ɣöö bi kulɛ la̱t, bi kulɛ thi̱n i̱ kua. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi ri min nhiam cäŋ ba ji̱ lo̱k ɛ naath, cäŋ ba ji̱ kueth ɛ naath, ɛ cäŋ ba ji̱ thil luɔt. Kuoth puɔ̱nydɛ mi cak ji̱ tëë kɛ luɔtdɛ mi ŋäcɛ kui̱du. Mi nhiam ciek ɛmɛ cɔl i̱ Ɣana. Jɛn ca kuɛn ɛ wut kä wut ɛmɔ tëëkɛ ciek mi riɛn. Ciek ɛ dɔ̱ŋ ɛmɔ cɛ dak. Tëëkɛ dak. Ɣana puɔ̱nydɛ thilɛ dak. Ŋäc kɔn kɛ kɔn nuääri. Dhori kɔn kɛ kɔn thi̱n. Ɛn ni kisi ni kɛ rɔ̱ kɛn ci kɔn ni mandara. Ni diaal kɔn kɛ mandara mɔ nam jok. Kä män mɔ kä nam rɛw kɛ nam jok cɛ mɔ. La kɛn kɛ in lo̱c ni kiɛn. Ɛ cäŋ ca kɛ lat kɛ thok. La ka lat kɛ wäŋ. La ka lat kɛ ciaŋ. La ka lat kɛ thuk kun wan go̱o̱r. Ɛ wä mi nyuuth rɛw wä nɛ i̱ ɣän gua̱a̱n ɣän kä ji̱. La lat kɛ thuk kun wan. Ama ci rot cak tek wä nɛ i̱ tek mi ni wä nɛ kä ji̱ wä. Tha̱a̱ŋ wä nɛ kä wä nɛ. Tha̱a̱ŋ bath dek na. Tha̱a̱ŋ bath put na. Tha̱a̱ŋ bath nɔŋ anaa jakä rucin. Kɛ ɣöö inɔ cieŋ ba ji̱ diaal rɔ ci kui̱du ɛ ba ji̱ la do̱r ji̱ mi thil rɔt ba ji̱ mi ci cuɔ̱ɔ̱ŋ diaal. Kuoth puɔ̱nydɛ mi ja̱ŋ ji̱. Ci cak ba cak ji̱ kɛ ɣöö tëëkɛ ni bɛ ka̱m ji̱ kä tëëkɛ ni bɛ ka̱m. Ciek mɛ cɔl raan ni ca cɔl ca mɔ ciö diaal ɛ nyäŋ nikɛ. Ɛ wa̱a̱ nhɔk kɛ jɛ ɛ gua̱n dhɔaarɛ. Gua̱n dhɔaarɛ nhɔk kɛ jɛ mi cɛ wee ni tëë muc wee thop kɛ muc nan bee thop kä ciek nan kɛ gaat kɛ na gaat kɛ kä bee muc mi di̱t ni jɛn ni bɛ reet mɔ bee thop ni ciek bɛ ni Ɣana. Ko jɛn puɔ̱nydɛ wa̱a̱ nhɔk kɛ jɛ kä luth kɛ jɛ. Cäŋ kɛl Ɣana cɛ diɛɛl kɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ a jɛ. Diɛɛl wä jɛ mi ca kɔnɛ Ɣana cɛ ŋuɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ kɛl kuɛn kɛ jɛ mi kuɛn kɛ jɛ mi jɛ mɛ nyal kä thok puɔ̱ny jɛ lɔ̱ŋ kɛ tiɛɛk kɛ puɔ̱ny bär rɛ kä thok kɛ kä tiɛɛk jɛ. Kɛ kɔr kä mɛ jɛ bär kɛ cäŋ ɔ cɛ cuɔ̱ŋ, cɛ ciɛw, cɛ nuɔ̱ɔ̱n, cɛ lɛ mi gua̱a̱k mi nɛn. Kɔn i̱ diaal ruac kɛ. Tha̱a̱ŋ bä ni lar ni buɔ̱n wä ni mani ni buɔ̱n ni yɛn. Ɛ wä ji̱n ni jɛli kä tëëkɛ ni ruac jɔɔdu i̱ puɔ̱nydu tëëkɛ ni la ji̱n i̱ puɔ̱nydu ɛ wä tëëkɛ ram mi la duɔ̱ɔ̱du mɛ ci liɛɛc jɔɔdu wäŋ dam ni ɛ wä tëëkɛ ni la kɛ kui̱du. I̱ ci ni ci kuäär ni Ɣana ɛ wa ji̱n ni ci nuɔ̱n ci tëëkɛ ni bɛc. Cɛ rɔɔdɛ ciɛŋ. Jɛn puɔ̱nydɛ wa̱a̱ ni cɛ mɛl cɛ ku cam. Cɛ wee kä bä jiɛn bä ni nɛy. Dɔ̱ŋ tëëk rɛy jiɔk jɛ ɛ wee ji̱n däkni. Dɔ̱ŋ wut ɛ wee dɔ̱ŋ jɛn däk riɛk. Mɛ pi̱n ji̱ dap bä dɔ̱ŋ tëë kɛ wut ɛ. Bi na rɔ bi kä wut ɛ mɛ dap ɛ kɛ ciek ɛ piɛn ɛ mɔ. Lɔ nɔ ɣän ɛmɛ ɛ jɛn däk riɛk. Ɛ wa̱a̱ ɣän ɛmɛ cɛ ku cam cɛ ŋuan. Cɛ ruac kɛ rɔɔdɛ cɛ wee ɣän ɛ ciek jiɛk. Ɣän a cuɔ̱ŋdä bä go̱o̱r kä ram mi ɣän i̱ cakä. Ram mi cakä i̱ wa̱a̱ mɛ cɛ mi cakä mi ɣän i̱ cɛ lo̱k. Cɛ mi cakä mi ɣän i̱ jiɛk ɣän bä thiec. Wa cɛ yieen cɛ wä luak. Cɛ wä luak wä ni run wa mɛ cɛ lo̱k dhɔk ci na wä pal. Ɛ wa tëëk kuäär pal ɛ mi thi̱n bä. Ɛ ɣän ɛ gua̱n ɣän ɛ pal ɛ kɛn ɛ pal kɛ jɔw cɛ pal kɛ lɔcdɛ rɛydɛ. Nɛn kɛ ni thokdɛ. Ca yɔr jɛ ni bä di̱t na ni pastor ni kɛ kɛ. Wa nyamɛ diri luɔth mak diri rum wa. Ɛ ken cin ni thɔɔr diri cua yom wa. Niɛ man nyuɔrɛ man South Sudan mi ca jok nɔ pastor wa. Derɛ ma̱c ni kɛ tha̱a̱t. Derɛ riet ti ŋuan derɛ kälä. O i̱ ji̱n kuenydu i̱ kuc jiök ni ɣä i̱ ɣä ti yɔk ciek lɔ yɔk cɔt nɛ derɛ yuk jiök nɛ. Kä ji̱n paŋ kɛ math i̱ ciek kɔkä math i̱ kɛ yio̱k derɛ ti ŋuan derɛ kälä. Duundɛ ɣä kɛ ɣöö ɣän ɛ luth rɔɔd. Kä tëë kɛ duundɛ mi go̱o̱rɛ rɛy lɔaacdɛ. Kä go̱o̱rɛ jɛ kä ram ɛnan kä jɛ go̱o̱rɛ jɛ kä jɛ. Cɛ luth ni mɔth a kuäärä. Kuäärä. Ɣän thilɛ kɔn mi cä ma. Duundɛ ɣä ta̱a̱ kɛ riɛkdä mi ŋɔ̱ɔ̱ŋä ta̱a̱ kɛ duundä mi yɛlɛ ɣän kɛ rɔaadä. Ɛ ɣän a thiec ni ɣän kä pal ɣän. Luɔc ɛmɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ luɔc kɛ jɛ. Mi ca mi ciɛ kam nhial kɛ jɔw mi ji̱. Mi ca wä luɔc ji̱ ram ɔ kɛ jɔw mi gɔaa. Thilɛ riet mi din la go̱o̱r. La cuk ni rin lɔaac mi bikɛ kɛɛl ɛ bɛ yiey mi bɛ kɛ cuk. Ɛ la luk yieen i̱ piny bɔk. A cil mëë ken ɛ jiök rinɛ i̱ nyamaar i̱ ca luɛr. Cɛ jiök a Kuoth bi käm mɔ ko̱r mɔ ji̱ jɔk. Kɛ cu Yecu kuɔth mi di. Ka̱m ŋuɔ̱n kɛ ŋuni ŋuan kɛ kɔn. Kɛ ŋuni kɛ mani kueth kɛ kɔn. Kɛ mani ka kɔn lɛ kɔn kɛ jiɛk. Ji̱n kɛ bi jiɛk luɔt. Tha̱a̱ŋ bä mi la weerɛ cɔ̱kɔ kɛ a weerɛ riɛmdɛ bɛ cu thi̱n ciaŋ kɛ wee duth kɛ luɔth jiäŋdɛ mi wuk lɛ lɛl. Bɛ ti jiäŋ bä mi wee mi wut lɛ däkɛ. Mi canɛ luɔc jɛ kɛ go̱o̱r mi kɔn. Ku lo̱t yɛ tha̱a̱ŋ gan bä ti ŋäk kɛ jɛ mɛ ca jɛ wut kɛ luɔtdä bɛ jɔɔr kɛ jɛ kɛl kɛ wee cɛ lar thil mɛ luɔt bä nyuɔth kɛl kɛ wee wän mi tha̱a̱ŋ kɛ luɔt. Whether ɛ ciek ɛ duel kɔrä ɛ duel kɔk bä nyuɔth kɛ ɛ wä cam kɛ lɔ. Bɛ mi kuan ni jɛn bɛ cuŋ na. Ti cɛ ni cɛ kɔn ni. Cäŋ jiök kɛ ji̱ naath, ti lat kɛ naath ciɛ kɛn di̱t kɛ. Min ba lat ɛ Kuoth, min bi Kuoth ɛ la̱r ji̱, bi Kuoth ɛ ji̱ ka̱m ni telephone. Kɛ ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kuan ɛ go̱r ɛ banɛ ŋa̱n kɛ naath, kuan ɛ go̱r ɛ banɛ ŋa̱n kɛ, kuan ɛ go̱r ɛ banɛ ŋa̱n kɛ, banɛ ŋa̱n kɛ. Mɛ lat kɛn ɛ kam di̱t. Lakin min kɔn mi nan ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth, mi ci Kuoth lat ɛ kui̱da. Kɛ ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mi ci Kuoth ɛ lar ji̱ mi ci kɛ rum ti bath ɔ kɛl. Mi rum ti bath ɔ kɛl. Kɛ ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Mi ci Kuoth ɛ lar ji̱ puɔ̱nydu i̱ bi dap in ŋuan bi Kuoth kɛ yi ka̱m ni telephone. Mi ci Kuoth ɛ lar ji̱ i̱ ji̱n bi bär wec in i̱ ɣä bi ŋäl in bä. Bi Kuoth kɛ yi ka̱m ni bä. Mi ci Kuoth ɛ lar ji̱. Kɛ ci Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Nɔmɔ ji̱n in nhiam ji̱n. Ti lat kɛ naath ciɛ kɛn di̱t kɛn. Ti lat kɛ Kuoth ti bi Kuoth kɛ cak kui̱du bi Kuoth kɛ ka̱m ji̱. Ji̱n mi ci Kuoth. Anna, cɛ ti diaal ɛ bä lat kɛ jɛ, ti gueth kɛ jɛ, ti lat kɛ jɔwdɛ, cɛ kɛ päl, cɛ kɛ lat kɛ jɔwdɛ, cɛ kɛ wuɔc piny, thilɛ mi ti lat ɛ, go̱o̱r ni ran dak kɛ jɛ. Rɛwdɛ mi ti diɛn, kɛ bi rɛwdɛ. Ɛ wä ji̱n puɔ̱nydu, tiɛɛkɛ bi go̱o̱r Kuoth ɛ, Kuoth ɛ bɛ ka̱m ji̱. Kuoth bɛ go̱o̱r ɛ bɛ ka̱m ji̱. Mi ti kɔnɛ Yecu mi rɛn yɛ wä wi̱i̱ jiɛw. Kɛnɛ ciek Samaria. Mi ti wi̱i̱ jiɛw kɛ wä thil go̱o̱k mi ruac kɛ ciek mɔmɛ jɛ. Cɛ ruac kɛ ciek mi wä ni nyam mɔmɛ jɛ pi̱w i̱ ba rɔc ni rɛw wä. Ka jiök rɔ kɛn kurɛ kä mi jiök ɛ mɔ ji̱ pi̱w ɔ kɔn jɛ rɔ kɛn maarni. Gua̱a̱k mi go̱o̱r ni wä ni Yecu mi go̱o̱r ɛ pi̱w mi go̱o̱r ɛ wɛr kɛ kä kɔ puɔ̱nyni. Ci derɛ yuc cuɔt derɛ bɛr bä derɛ cuɔt derɛ bi̱i̱ kɛ nuɔ̱ŋ derɛ ma derɛ cuɔt. Lakin go̱o̱rɛ wä tëë kɛ bɛ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi ruac cil mɔ kɛ jɛ mi bɛ nyuɔ̱th wä ji̱ mi Kuoth jan thi̱n kɛnɛ ciaŋ mi kɔac jan thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p ruac kɛ tuɔ̱k. Kuoth bä mi tëëkɛ mi lät nhiam mi tëëkɛ mi ci ni nɛn ɛ gɔaa. Kuoth bä go̱o̱rɛ wä ruac kɛ ji̱. Mi̱eth kɛ go̱o̱r kɔn ni wä bä rɔ̱ kɛ ji̱. Mi̱eth thil kɛ riet ni bɛ ji̱ kɔn jɛjɛ thil yo̱o̱ni thil yo̱o̱ thil gɔ̱rä thil yo̱o̱ cir thil ti cam kɛ thil ti wä na thil kɔn bä go̱o̱r kɔn ni wä bä rɔ̱ kɛ kɔn. Anna duŋ ka däk kä jɛ dɔ̱ŋ duɔ̱ɔ̱p bä ku duɔ̱ɔ̱p maar bä kɔn. Mëë ciɛ bä ko̱r ɛ wä jɛ ni puɔ̱nydɛ ɛ bä rɔ̱ thil kɔn. Yɛ rɔɔd jiɛc kɛ rɔ̱ jɛ thil riet ɛ wä ri bi namɛ rɔ̱ wi̱i̱ la ɛ kɔn. Ci Anna cɛ rɔ cɛ gup diaal cɛ cɔw dee bɛl cɛ nyep cɛ dee wä dee bɛl cɛ ni diaal kɔn gup dee wä dee bɛl cɛ kɛ pɛn cɛ wä dee ram diaal yɛ kɛ kɔ cɛ wä kɔ cɛ rɔ cɛ. Cɛ ti bɛl bɛl yɛ kɔn dee kɛ pɛn. Riek gup ma mɔŋ di. Bɛl ni diaal cɛ. Tëë cäri mi cä kɔn la jɛ. A nyakä ti kɔ. Tëë wut kɛ ti jiɛn mi bi run waŋ wee dhɔrɔ. A nɔŋ jɛ mi ci kɛnɛ kuac mi ci kɛnɛ mɛk. Tëë jiɛn mi bi run waŋ wee päny wee ji̱ thɛn. Wee kɛn wee ji̱ thɛn. Mɛ cɛ wä cɛ lo̱o̱ thi̱n cɛ wä thi̱n cɛ buut thi̱n ci ciek yɛ cɔl kɛ gua̱a̱r dan wä cäŋ da̱r dee duŋ biu cɛ wä ciek wä cäŋ mi dee mi riɛl kä no̱o̱ŋ yɛ gua̱a̱r kɔn. Ca no̱o̱ŋ. Cɛ rɔ mi gua̱n mi tɔt cɛ maat cɛ mi̱th cɛ thuɔ̱k cɛ loc lät. Cɛ rɔ nyɔk buɔt thi̱n mi cɛ wä kua̱n ni thiaŋ. Cɛ wä cɛ rɔ ni jiɛc mi cɛ thuɔ̱k lat. Cɛ kui̱c in gua̱a̱ cɛ yɛl kä ni gua̱a̱ cɛ wä ɣän in päny in mɛ cɛ yɛl kä cɛ ni gua̱n kɛ lueŋdɛ kɛ päärɛ kɛ cuɔ̱ŋdɛ cɛ gua̱a̱ lɔ̱ŋ. Derɛ wä kul tiɛɛni di mi lɛ kun na kunyɛ derɛ bän, derɛ bän nɛn na kuaci. Cɛ ni diaal kun kɛ ciek kɛ ciek dɔl wi̱i̱ ci cap cap mi jɛ ci la mi kuaci. Cɛ män ni cɛ diaal cɛ ni cɛ wä cap mi cap cap mi ci la mi kuaci. Ko bɔ jɛ ni nɛ ba ma mi wut mi ri jɛ na bä la nɔ ma jɛ ni män. Ni ciek dɛ bɛ nyin ti mi duel bä. Cɛ go̱o̱r wä Kuoth puɔ̱nydɛ derɛ ni jin derɛ lat dɛ mi lat cɛ lat dee kulɛ bä derɛ. Riɛk duɔ̱ɔ̱ŋ ŋɔ̱ɔ̱ŋ yio ci kɛ ni diaal ba lat. Kɛ mi wi̱c nɔm jɛ bia lat kuay bä duɔ̱ɔ̱ŋ kɔnɛ ci kɛ rɔ dun kɛ ɣä bä rɔ thiek kɛ yɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Ci kɛ rɔ dun kɛ ɣä bä rɔ thiek kɛ yɛ go̱o̱r ɣä bia mi jɛ. Mi wä yɛn go̱o̱r kɛ lɔc dun kɛ yɛ. Ana cɛ rɔɔdɛ cɛ kɛ jɛ. Cɛ wä ri bi nɛmɛ ɛ mi̱eth wä ko ba mar, wä ko ba mar ko cɛ bɛ ko ba ɛ ko gat. Ko gat mi dol cɛ gat mi na. Tamam jɛ kɛ jɛ ko mo gat. Mi ko nyal kɛ dol mi da ma. Lakin ciek mɛ jɛn ni ɣän go̱o̱r ni gat mi dho̱o̱l. Kul thok thilɛ mi jiɛn thilɛ duk ŋuan. Ɛ cɛ mi jiaak bɛ cɛ mi nɔŋ ala jiaak cɛ mi go̱r. Go̱r mi jɛ cɛ kɛ rɔɔdɛ mi dhol. Duŋ ni wä Kuoth a agreement dan jɛ bak yɛ dan man mat kɔn ji̱ a. Cɛ mi jɛ kam ɔ bä nuŋ ji̱ ni kɛ luaŋ ni kɛ lo̱w wä bi ji̱ ni däkä tɛk tɛk. Elizabeth. Cɛ jääny kɛnɛ cɔl ni Zakaria, cikɛ jääny kɛnɛ run diaal, cikɛ jääny, cɛ kɛn Zakaria wa jiök, in ni ti dak. Kä gat, yɛn Elizabeth gat a gat, kɛ tuɔk dɔl. Ha, ha. Nɔ ni kɔk dɔl ni di wani. Gat ni cɛ ku dɔm mɛ ni nɛ gat ni cuk dam mɔn. Deri wani na gat a gat, cikɛ kɔn cak a dit. Cak a pek na ni ci na dam kɛ jɛ, cak a cuk, kɛnɛ run. Thil ti cuɔr bä ti bani lɔ. Thil ti cuɔr. Ca jiök kɛ ɣöö ji̱n ki̱n ruac ɛ lat ji̱ ɛ ki̱n yɛn nhɔk kä ki̱n yɛn in ŋa̱ ji̱n thokdu bɛ ca gɔr in bɛ thok. Ca gɔr in bɛ ji̱ diw. Bɛ ji̱ diw. Ɛn diw ka̱n bä mi bi diw ɛ ji̱. Di̱t ruac. Ki̱n ci dee ruac. Di̱t liɛŋ ɛ ki̱n ci dee la. Ɛ jɛn ji̱ bɛ ji̱ diw. Kɔ bɛ ji̱ diw ɔ. Bi ŋuak bi ki lik bɛ ki̱n ci wä lɔŋ ɛ lak. Ci dee man nan. Wut ɛmɔ cɔal i̱ Zakaria. Cɛ diw. Cɛ thil bi lik lɔŋ ɛ lak. Kɛ kɔrɛ ci gua̱a̱th ɛmɛ kɛ bä. Jekɛ rɔɔdɛ wä kɛ rɔɔdɛ lakin ɛ duɔ̱ɔ̱p kä Kuoth kɛ wä guɔ̱ɔ̱r Kuothdɛ kɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱p bikɛ ruac kɛnɛ jɛ. Kɛ ciöt Yecu kuäär mi ni tha̱a̱ŋ mɛn ɛ kɛ wä ni ŋua̱a̱ŋ kɛ kɔn. Ti wä ni ŋua̱a̱ŋ kɛ kɔn ti ŋua̱a̱ŋ kɛ kɔn. Tha̱a̱ŋ mɛn ɛ bä ka ba wä kɛ bä ti mi kɔn wä ni ɛ naŋ wä dee ruac jɛ. Naŋ wä dee kɔn ŋua̱a̱ŋ kɛ jɛ. Naŋ wä dee kɛ lat ni kut ŋua̱a̱ŋ kɛ ji̱ bi lat ni kɛ dee kɔn ŋua̱a̱ŋ kɛ ji̱. Ti go̱o̱r i̱ bi lɛ thööbä bä kɛ ji̱. Kɛ ji̱ kɔn muɔc kɛ ji̱. Kui̱dan thok ni mi dan la wɛnɛ nɛ ji̱n wut mi cɛ lɛɛl go̱o̱r kɛ dɔ̱r wä lat kiɛ mat ji̱ mi cɛ go̱o̱r wä nɛ kiɛ kɛ. Tiek, tiek kɛ wun wala mi ci dɔ̱ŋ rɛy kakä mi ken ɛ thuk. Kä diɛ wä diɛ diaal jakä mɛ ni kä go̱o̱rɛ yɛ mɛ lɛl la ni nɛ lɔc jɛ. Ɛ wä cieŋ naŋ a bak dee jaat ɛ wä cieŋ naŋ a la kui̱da dɔ̱ŋ mi la wa cieŋ naŋ a bak dee jaat ɛ wä. Bɛ ji̱ bak ɛ wä bak ɛ wä ɛn mi te rɛy kakä wä mɛ wä. Gaa wɛɛr kɛn ni nɛy wa cäŋ naŋ a bak dɛ gɛɛ la kɛn. Ti curi cu guär mi di̱t. Kuoth go̱o̱r wä nɛy bɛ thiek kɛ ji̱, go̱o̱r wä maar kɛ ji̱, go̱o̱r wä bɛ ji̱ kam bia ruac yɛn jɛ, bɛ ji̱ moc kɛ mi nani go̱o̱r wä ruac kɛ Kuoth kɛ jɛ. Bi rɔɔd wä, bi rɔɔd ben gua̱a̱th, kɛ wä bia kulɛ ruac kɛ gua̱a̱th yɛn Kuoth. Mi tuɔɔk kä kɔn ɛ wunɛ. Mi ti kɛ mi ti wä rɛy ŋuaar mi yɛn ɛ Kuoth. Wä tëë mi ci wä gɔaa. Wä jɛ. Mi yɛ duer. Wä duer ɛmɔ pälɛ. Mi yɛ kueth ni nal. Pälɛ. Kɛ wä mi wä yɛ wä jɛ. Bi kam ni yɛn ɛ Kuoth ɛ luaak. Bi Kuoth bi kam ni yɛn ɛ Kuoth. Jɛ jɛ kɔ ni. Anna riɛkdɛ mëë cɛ Rut cɛ wä na kɛ Kuoth kɛ Rut cɛ ni bi loc. Jɛ riɛk cɛ wä ni nɛmɛ bä Kuoth bä lɛ rikä ni kɛ pek tëë lɛ kɛ liw ɛ cäŋ bä thilɛ kɛ gatdä. Bä Kuoth bä lɛ rikä. Baibol diɔk bän nɛ. Cɛ wee kɔn ɛ go̱o̱ri ci an kuäärä Kuɔth kɛnɛ kuɔy kɛ kä kɛn ti diaal ti ba kä mat yɛ. Kä jɛn ca car ŋun cɔl Zakaria kɛnɛ ciek Elizabeth. Kä jɛn ca lat Anna jɛn a lɔcdɛ. Ɛ wee Kuoth bä lɛ nikä nikɛ pek lɔcdä. Kam kɛ ŋuni pen kɛ kɔn banɛ ma kɛ rik ti ŋuni. Ti ca dee lɔk kɔn dɔk kɛ ti diɛn. Kɛ curi ci kɔn mi yɔ diɛn. Thaŋ kɔn ni mi jek rɔɔdu. Ɣöö ji̱n cɛ rɛ mi ci dɔ̱ŋ. Kɔn a nyiri ti kɔn a ri̱c ni kä. Ni ma ri thaŋ kɛn a luaak gua̱a̱ŋ. La ka cual a arusa. Ko ji̱n cieŋ mɔ pay arusa, cieŋ mɔ pay nyam mɔ, pay kuɛn mɔ, pay ku cieŋ mɔ. Ŋuak diaal ti ko cieŋ kɛ liw mi ci juk cieŋ. Cieŋ ri ni ji̱n ciaŋ mɔ rɛ mi wä rɛ cieŋ dɔ̱ŋ cieŋ wanɛ mɛ. Ko cieŋ they are clean throughout. Ni ji̱ yɛn cäŋ man di̱t ni bä cäŋ nɛk niɛn kɛ ba ni kɛn jiök ni diac cieŋ. Ba yiec ba pap. Cäŋ kɛ ja̱l mi ji̱ bɛ raar thɔŋ mi jɛ bɛ ŋa̱c ɔ la cäŋ kɛ cieŋ puɔth. Lakin cäŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi dan mi ji̱ cieŋ mi tekɛ kaw ma ji̱ gɔk. Ci yen ci dee thiec kä diɔ̱ɔ̱k. Ci dee thiec kä rɛw kä diɔ̱ɔ̱k inɛnɛ ci dhɔr ɛmɛ guɛl a dhɔr ɛmɛ. Lɛ ya ŋi̱c ni kä kɛɛl a ɣöö ciek ri cieŋ ɛmɛ. Kaw is a new brand. Ni yɛn very fresh. 2019 or 2020. Very new. Ni cieŋ kɛ liw ɛ cieŋ tëë man plan ni bɔ man plan ni, they behave very well. Yani ci ɛn duɔl la kɛ na guɔl. Ɛ cuni ci guɔl mi ni. Kun ma wori ma ti ciwo ma ci ro kun na ci wori ne. Tëë kɛ mi nok ki ci ti dial ko den de ma cok ti de de ja ti de bi ja ci ti ko ci ko la ka pali ma ci kɛ palo ma ci wot din no de ti ko. Ɛmɛni ram mi dɔ̱diɛn mi ciɛ go̱r bi ruac kɛ ji̱ la go̱r bi ruac kɛ ji̱. Ko ji̱n nɛɛni ji̱ ti bi ti kɔn. Kɛ ciöt Yecu kuäär mi di kuth bä la cɛrɛ kɔn. Ko ji̱n mi ŋi̱ci wä tëëkɛ dueer ti thiak thiak ti kap kɛ ji̱ piny ti ram kɛ ji̱ piny. Mɔ cikɛ kuäl ɔ cikɛ wuɔc ɔ mɔ ci rɛ mat a ilä ni Kuɔth ɔ. Mɔ ci ti go̱o̱r cikɛ lat ɔ. Ni luthi na. Kä nyuuri na kä pali kui̱diɛn kä pali kɛ kä muci kɛ ti go̱w. Dɔli tok ti wali ni ciaŋ muci kɛ ti go̱w. Ɛ cieŋ ram ti ŋuɔ̱ɔ̱n rɛy dee mɛ ci lar yɛ ti go̱w ɔ. Bi tek mi duaar mi thil ni wän. Ɛ bɛ tuɔɔk rɛy dee. Ɛ mäni ram mi ci dee puɔth. La ji̱ la̱r kɛ ci ni ci kuɔr mi dee. Ana kɛnɛ guic ni nyɛkdɛ ni kueth jɛ. Kɛnɛ ji̱n guic ni nɛy diaal ni kuoth lat kɛ i̱ jɔɔr. Cɛ guic ni wä ni nɛy diaal ni kuoth i̱ cakɛ ca thin tɛth lɔc i̱ ciak. Kuan ana mɛ i̱ guic jɛ mɛ ca ku jiök kuan di̱t ɛmɛ. Wä ji̱n nyaadɛ ma mɛ go̱o̱r lɔc i̱ jɔɔr i̱ weri ba kap ji̱. Cɛ lɔc ana ni nɛy di̱t. Wä ŋäc kɔn mɛ ca kiɛ jaal. Jɛn ɛn ɛ ɛn go̱o̱r ɛ gat bi dho̱o̱l. Kä gat dho̱o̱l mi wi̱c kamä kuoth ɛ bä kam ji̱ wä bɛ lät ku diaal bɛ kɛ lat kɛ pek tieek ɛ dek kɛ liw. Mi ca i̱ kul i̱ jiök inɔ ɛ ɣöö i̱ bɛ go̱o̱r ɣɔn i̱ diɛ jiäk. Let the Lord be with me. Ɛŋu lɛ kiɛ ji̱n i̱ jiäk a la cɛ rɛ mi piny ɛmɛ ciɛ dɔ̱ny. La cɛ rɛ mi ji̱ li nhial kɛ tɛ̈th lɔaac kɛ ɣöö mi ji̱ ɣöö mɛ ca la̱r ji̱ diɛ jiäk ɣöö diɛ jiäk 100%. Ko ram dan kä mi ji̱ ram mi jiök ji̱ diɛ ji̱ gɔw. Ci ram mi dee kac kac. Ɛ cɛ ri ci kuäär mi di̱t. Kɛ ŋuɔ̱t ni ɛn dɛc kɛ kɔn tɔ kɛ ci kɔn mi nɔm kuth. Ɛ dhɔl lan kɛ kuth kɛ wä ci kuth kɛ dee loŋ rial ikä ɣän. Kiɛ lɛ ŋu kiɛ guic kɔn wä ti dok kin. Kɛ cɛ ji̱ kɛ kuäär mi di̱t. Man di̱t ni walɛ. Ti man di̱t ni ti jɛ kɛ wä kɛ luɔt duɔl wä ni man di̱t ni. Ti kuɔn a cakɛ ji̱ jɛ man di̱t ni kɛ ben kɛ cäŋ. Kɛl i̱ gɔaa ɣöö yɛn ɛŋu ɛn ɛŋu kɛn yɛn ila tɛn. What else, ɛŋu ŋut kɛn yɛn ila? Mi nɛɛni gaat ku caari kɛ nɛɛni kɛ ti go̱o̱r lɛ kɛn kɛ ci ka naa ti ci lɔ wä pi̱i̱th kɔ ci kɛ lɔ wä tɔ naa ci kɛ kiɛni. Mi dɔ̱diɛn in dan in dee lɔ ni tëë cɛ tɛth kɛ jɛ. Yɛ la bɛ nyɔk a lɛ cɛɛri. Rol jɛ la mi lɛ bɛ kɔn thin diɛ wä jɛ ba ŋa̱c ika turial kɛn gal can. Mani guan tuɛn bɔ guan tuɛn bɔ. Rol jɛ kɔn yɛ la jɛ la mi kɛ mi jɛl na jɛ la mi. La gaat kiɛn tiɛt la gaat jakä. Ɣöö ba yɛ wä kuan in car ba rɔ kui̱. Cä mɛ cä kɛ ŋuani da̱ŋ ŋuan kä nɛy ti car ŋa̱c ni kuany kɛ. Cikɛ yieen jäl kɛn wec mi cɔal i̱ Kuoth. Mɛ jäl kɛn ɔ ca nyiec jɛ laap ca nɛn thukal. Yiëë jɛ thukal. Yiëë jɛ. Mi yiëë jɛ thukal. Ca bä nɛn kɛ ŋuani ti kɔn kä kɛ ŋuani ti kɛn kuëën. Ca nyal ca kɛ guic kɛ. Ci nyal kɛ puɔ̱ny ni cɛ jek go̱o̱r kɛn wuni da̱ŋ ŋuan ri guic kɛ ni jɛ. Ca nyal ca jiök, you are very beautiful. Ci nyɛ jɛ laap cɛ yic nan cɛ yuɔr piny cɛ rin rɛy kal wiee. Ci gua̱n bɛ raar, ci man bɛ raar, cɛ gua̱n nɛn mi bɛ raar cɛ rɔ moc kɛ kɛɛt mi di̱i̱t ni nɛ. Inyɛ na kɛn gat ni kɔn cikɛ ga̱a̱c. Gat ni mi jiɛk cɛ na. Kä nyal jɔk ni ji̱n, ji̱n nyam mi gɔaa lɔŋ. Ɛn man nyal kɛ guan nyal kɛ däman nyal cikɛ ri̱i̱k raar kä cikɛ jɛ ɛn lɛ wur lɛ ri̱i̱k nɛy ɛŋu ca lar ji̱ kɛ ri̱i̱k jiɛk ti. Ran ji̱ jɛn ga̱a̱c ran ci ga̱a̱c kɛ jɛ. Kä kuɔk kɛ jɛ jɛn man lɛ ri̱i̱k nɛy narɛ. Ruɔ̱ŋ mɛn kuan lɛ ni kɛ wä jɛn wä nyieny kɛ na. Ca rɔ lo̱ŋ kɛ kɛn ɛ wä kɔn cuanɛ ni nyieny kɛ cuanɛ ni nyieny kɛ na ɛ kɛn kɔn bɛ wi̱i̱ kɛ nyaat dan ɔ kanɛ lar. A kuanɛ liŋ. Mëë wa jɛ la nyal wä jɛ rɔ wi̱i̱ jɛn bɔ cɛ go̱rɛ bɛ kɛn kɛn. Cɛ ciɛ mani jiök nɛ ɣän ca mi jiök i̱ ɣän gɔaa ɣän. Mi nɛ man di̱t kuic. Man di̱t mi ca wä nɛ nɛ i̱ ca jiök nɛ nɛ i̱ ca mi jiök nɛ nɛ i̱ ji̱n i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Cuɛ cɔwdɛ kɛnɛ cɔ ca̱ŋdɛ kɛ gaatkɛ cuɛ kɛ luɔ̱c rɛy ka̱n. Cuɛ man di̱t cuɛ ki̱n i̱ tua̱r tua̱rɛ. Cɛ wä ɣän cɛ rɔɔdɛ ku jek cɛ dap. Cɛ dap ci Kuoth ɛ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn a ciɛ ŋa̱c ɛ piny nyaat i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bia gat bia rɛy ka̱n bia gat bia gat. Cuɛ gat kɛ kɔn cuɛ kɛ no̱o̱ŋ cuɛ kɛ ben nyuɔ̱ɔ̱r, mucɛ kɛ pi̱w kä mucɛ kɛ mi̱eth kä mucɛ kɛ yio̱w. Ɛ nyaat ɛ wä ji̱n nyam mi duaar. Ji̱n nyam mi duaar. Tiɛ kɛ mi ni ji̱ wä ji̱n ci dap ti kɛ ci dap mi gua̱a̱. Mi ka̱n ɛ mi la ji̱n ni wal. Ɛ wal ɛ mi ni wä ji̱n nyam mi duaar. Kɔn ni ca jiök man ni ji̱n gɔaa ilɔŋ a wen. Ca jiök ji̱n ti nyaat ni gɔaa ilɔŋ. Ti gat ni gɔaa ilɔŋ. Ci goro bi la ram ni ken ni goro war Kuoth ɛ wee Kuoth i̱ la kɛ luac i̱ Kuoth ci ŋä moc kɛ ti gɔw. Bi la ram. Min ya. Cieŋ ba ji̱ lɔk rɛy diaal. Cieŋ ba ji̱ kueth. Ci ji̱ ram jiɛɛr. Ni wä Kuoth ɛ cak ji̱. Kɛn i̱ cak wä ji̱ ram jiɛɛr. Kuany ni Kuoth ŋäri Kuoth tɛ ŋa̱c kɛ tin kɔk ji̱ jɛ rial ɛ kɛ ji̱. Thiec Kuoth kɛ mi go̱o̱rɛ bi lac. Kam ŋuɔ̱t ji̱ rɛy wä. Min dɔ̱diɛn. Mi ti liŋ kɛ diaal kɛ ti jiäk ti lat kɛ jɔɔdu. Lɛni kɛ lɛ päl cukɛ loc. Inan cä ŋɔrä ɣɔä mi kueth kɛ yi a wee ciɛ muɔny gɛɛr. Ciɛ muɔny gɛɛr. Whatever they say, bad thing, ti jiäk lat kɛ jɔɔdu. Lat kɛ jɔɔdu. Ko whatever mi kɛ jɔɔdu ciɛ kɛ nɛn. Mi di̱ni mi an kɛ niam. Mi wä lɔ ju tɛɛr mi di kɔk kɛ lat. Ɛmɛ ni ram mɔ yɛn kɛ mi jiäk dee lat kui̱du la puɔ̱nyɛ. I̱ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Diɔ̱ɔ̱diɛn. Lɔdukä ni nyi wä Kuoth ci cak la mi gɔaa lɔŋ. Kä ci kam ti ko̱o̱ŋ diaal kä tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä ko̱o̱ŋ ji̱n mɛ no̱o̱ŋ ji̱n i̱ wa̱a̱ no̱o̱ŋ ji̱n ko̱o̱ŋ ti bi gɔw i̱ gɛl. Ŋuan ti riɛk ni wä dukä lɛ ni ti gɔw ko̱o̱ŋ ti ŋuan ti kɛn ti gɔw. Bikɛ ben kɛ kɔr ni ti gɔw bikɛ ben. Kä ci wä ni ti gɔw ni ti gɔw. Walɛ canɛ kɛ Ɣana. Ɣana yɛ jiɛk diɛl lar kɛ kɔrɛ jɛ kɛ dhɔl jɛ kɛ dhɔl jɛ kɛ muɔny jɛ. Kuoth bɛ go̱o̱r bɛ ruac kɛ ji̱ kɛn diɛl tini bä wi̱ckɛ. Ɛ wut kɛl inɛ ɛ wä ji̱ puɔ̱nydu jɛ kɛ rɔɔdu wä nɛ Kuoth puɔ̱nydɛ. Bɛ ji̱ muc kɛ ciaŋ mi gɔaa kɛ car mi gɔaa. Ɛ wä any situation ji̱ thi̱n ɔ, any gua̱a̱ ji̱ cuk thi̱n ɔ, cu la guic ni jiäkɛ. Rɛydiɛn ɛmɔ kä ti gɔw thi̱n ti di ji̱ luɔk ti di ji̱ muc kɛ ciaŋ mi gɔaa. Ɛ walɛ ɛ kɔn i̱ di kuan ɛ kɔn ɛlɔŋ. I̱ canɛ Kuɔth dɔɔran. Dee guic ni jiäk kɔn. Lakin rɛydiɛn bial ni ɛŋu go̱o̱r ku dho̱o̱r ɛ nyuɔth kɔn. Ti gɔw thi̱n. Ci wi̱c i̱ gua̱n mi nyin man di̱t ni cäŋ ci lɔc yɛn tuɔ̱k ci kat rɛy yɛn tuɔ̱k. Ruɔ̱c ni kat rɛy yɛn thi̱n. Wal go̱o̱r yɛ ɣöö walɛ a special day kɛ muɔ̱ɔ̱r ikun. Can you do something different? Ɛ yɛn mi gɔaa dee yɛn la̱r muɔ̱ɔ̱r ikun. Ɛ cäŋ yuk ni mama dee ni lɔ̱ŋ a walɛ. Bä kuak bä kɛ lam. Cieŋ bä luth i̱ duel go̱o̱r run ɔ. Do everything. Min yɛ mɔɔr ɛ wä rɛ. She is very important. Kɔn bä. Kä kɔn kɛ rɛ kɔn kɛ ti ŋäc kɔn kɛ wä ca mi gɔaa ca lɛ bi kɔn. Ɛ duŋ mi ci la bä kɛn. We cannot be the same today. Tëëkɛ raan rɛy tëëkɛ dukɛ diw mi ci mi gɔaa mi cɛ rialikä mi cɛ lakä gɔaa. Ɛ jɛn kɛ i̱ jaak bi ji̱n raan ɛ wal. Di rɛy jiök di raan. Ci kɔ bɛ bi. Ciri cu kɔn mi. Amen. Kuoth mi te buɔm ti diaal lɛk ni kɛ la lɛk lɔc. Kɔ tiɛm yet ko. Ni tiɛm wä guara. Ni kɔn ba kɔ dal, ba kɔ nyɔŋ, ba kɔ cuc. Mi ca kɛ num ti guara. Ti kɛ lɔŋ ti kɛ wä yet. Amal luɔk kɔ ka bɔth kɔ. Ka luɔk kɔ. Guara bakɛ ni ti gɔw, kɛ bakɛ ni ti gɔw. Ti tiath kɛ lɔcdu. Ti tiath kɛ lɔc maari kɔ. Ti mɔ jɛ ni gɔw mal. Kɛ la ni kɔ. Curi cu kuɛn ni.